Ko e afiafi ne afi nei kua hula mo e fiafia ai e tau tagata he Ekalesia ha Mutalau, ha ko e fakakatoatoaaga mo e maumau popo he kaina foou he Ekalesia. Ko e fale nei ne kua fakapiki atu ai ke he faituga he maaga, kua talaga pauaki ai ke lata mo e tau fakaholoaga he Ekalesia. Kua ha i ai foki falu a tau kupu ne kua maeke ke moua mai he tau mamatua he Ekalesia ha Mutalau, mo lautolu foki ne kua fenoga mai pauaki he tau motu kehe, ke kau fakalataha ke he aho lahi nei. Matakau he Siale Contractors ne talaga e fale ko. Ko e ua nei he fale a Mutalau ne talaga ai he matakau ia. Taha ko e matafaga i Uluvehi, ua aki hanei. Lahi e fakaaue ki mua he Atua, ha ko lautolu ia mai he motu ko Samoa, ne hake mai ai a Peniamina mo e tamai e maama ke he motu ha tautolu. He ha lautolu a gahua mo e fakamooli. Ke he tau magaaho, kua ha ha i ai e agaaga he gahua. Ke he mahani he monuina ko e uha kua tō mai, po ke lā kua ha ha i ai, ko e mooli ni, ko e tau tagata gahua, gahua ki fafo. Ko e ha lautolu a manatu, mo e mailoga e lautolu e tokofiha he tau tagata. Ke ua fagai a lautolu, neke lahi e seva, mo e mole e tau magaaho gahua. Kolo a tau, kolo a mahina, to taute, to taute, to taute. Gahua ni ka hau e kolo. Ko e mena ia, ti fakatepetepe pihia ha mautolu. Tuku e pulega nei ha mautolu he tau 2007, he fono ekalesia. Ti fakaaue ke he tau tagata i loto he fonoaga, mo e akoako, mo e tau tagata oti kua talia mo e fiafia e pulega nei, ke taute pihia e fale, ke lata mo e ha mautolu a ekalesia. Ko e kamataaga, ko e heigoa ka taute. Ai o ke tā kafika ke he vao. Ka e pehē mo e ia manatu, ati o mai la ka ha ke pulega, ko e heigoa mena ka taute e tautolu fakamua. Ke kumi tupe nukua. Ko e mena tau mai ke tau tupe he tau akau ka ha ke o ke tau mai ka ha ke pehē tuga tau fua niu, tuga tau fua mei. A ko e mena ai fai mena pihia e motu nei. Ka e pihia e talahauaga. Ko e mena ne taute mogoia, tamai mo e fakafua atu, bring and buy. Tamai mo e fakafua atu. Taute fakamua, ko e mena fakamua ia ne taute. Lali ia mautolu, fiafia e tau tagata oti. Pihia foki e tau tagata mai he falu a maaga ne ahi mai he tauteaga nā, he tau pogipogi Faiumu, i mua he fale nei. Ke tamai e tau koloa mo e fakafua. Ko e tutaki atu, ko e mena ke ua aki, ha ha i ai e tauteaga ke he tau kaina, foaki e tau tupe ke lata mo e amaamanakiaga. Moua e mautolu mole e 30,000. Hoko mai ke he tau kua mole, ti pehē e manamanatuaga, ke nonofo ke hā, o mai ke taute fekau, ua kolo. Ko e mena ne taute mogoia, o atu fai nukua, ke kaitalofa tupe, ke he fale tupe a Niue. Ti o atu mo ia, ko e fatifatiaga he fakatino he fale. Pehē e fatifatiaga, liga 90,000 e tau tupe ke taute aki e fale, 90,000. Ko 30 ha mautolu kua moua, 60 ne tamai, ne ole mai e mautolu ke taute aki e fale. Ti gahua ki ai, fakaaue lahi mahaki ke he tau mena oti, kua kamata tuai e gahua. Gahua e tau tagata oti ke he atiaga tupe, ke tā aki e fale ha mautolu. Lahi e fiafia mo e fakaaue ke he agaaga he kau fakalataha he tau fanau Niue. Nākai ni ke he mahani he tau gahua fakaekalesia, ka e pihia ke he tau gahua he tau fanau Niue ne ha i ai. Ko e fekafekauaga Satomia, ke tutuli e tau mena fakaalofa, ke lagomatai ke he gahua. Aho 28 he mahina Aokuso ne mole, ha ha i ai e tau fanau Mutalau. Ka ko e maama he aho, ne kitia ai e lanu tagata Niue, kua nākai mailoga ko e maaga fē, ka e taha ni e hagaaoaga. Ko e gahua he maaga Mutalau he motu. Ko e tau lologo mo e tau fakahekeaga, mo e tau fakafiafiaaga he aho, kua taha ni e hagaaoaga. Mena ia ne fiafia au ke kitia, nākai ha i ai e mahani fulukovi, nākai ha i ai e mahani mahekeheke, ka e ha i ai e agaaga he kau fakalataha. Ko e agaaga haia ne fiafia ke feaki, ke he tau fanau ne nonofo atu he motu ia. Nākai fai maaga a Australia, kaeke ke manamanatu ki ai. Ha ko e mena nākai fai katofia ke mailoga e katofia he taha maaga mo e taha maaga. Ko e taha ni e maaga ne mahani ke fakavē ki ai e tau fanau Niue ko e lotu, ko e ekalesia. Lilifu he maaga, fakaaue lahi mahaki ke he gahua, tuga ni kua mamata mo e fakamooli ki ai ke he magaaho he aho nei. Gahoa e tagata. Totou e au e fale he maaga nei, ko e 63 e fale ne nākai nofo tagata. Ti momoko ka manamanatu ki ai. 30 ni e fale ne nofo tagata. 30. 63 ne ai nofo tagata. Ka e onoono ke he tau gahua, ko e malolō haia, ti pehē talahauaga haaku ko e tau toa. Kitia ke he tau maaga, nākai ni ko e talahauaga fakamahao ma Mutalau, ka e pihia ke he laulahi he tau maaga ha tautolu. Fakaaue lahi mahaki ke he lilifu he motu. Fakaaue ke he lilifu he tau tupuna, tau fekafekau ne liogi ma e ha tautolu a motu, hane fai tumau ke tugi e hulu. Ke moui e motu, ke fai talahauaga ha tautolu a kautū. Lahi e fakaaue he maaga ke he tau lagomatai mai he tau matakainaga oti, mo e amanaki ai ke fakaaoga e fonua nei, ke talia mo e taui ai e tau fenoga mai ke he maaga, mua atu ma e tau fakaholoaga he ekalesia.